حسین علیہ السلام پننٮ۪ن تِمن یارن، اصحابن تلقین کران۔ دپان، یُتھ اوس، یُس راتھ، شبِ اوس، یُس راتھ ٲس، یہِ کِتھ کٔنۍ گُزرے اہلِ بیتن؟ یِم ٲسۍ نہٕ اتھ منٛز یہِ ژھانڈان یہِ دُنیا کینٛہہ، صلاح مشورٕ کران، صُبحن کیٛاہ کرو؟ اتھ منٛز روٗدۍ یِم صرف ذِکرِ خۄدا سۭتۍ محو۔ یِم روٗدۍ تسبیح کران، تقدیس کران، تہلیل کران، تمجید پران پروردگار سٕنٛز۔ اور دعا ٲسۍ کران خۄدایس، خۄدا، یہِ راتھ نیرِ نہ چلتے چلتے۔ یہِ راتھ نیرِ نہ چلتے چلتے۔ دپان حض، یِم انصار حسینس میدانِ کربلاہس منٛز ٲسۍ، حبیب ابن مظاہر، وہب کلبی، زہیر ابن قین، دپان، یُس یِمن شدت کہِ مولان کوٚر شمع ژھتہٕ، دوٚپنکھ، کانٛہہ ما چھُ یژھان نیرُن؟ وٕچھِو، امام کس چھِ ونان۔ دوٚپنکھ، تۄہہِ منٛز ما یژھان کانٛہہ نیرُن؟ امام حسینن کوٚر شمع، دوٚپُن، ژھُنُن ژھتہٕ۔ پتہٕ زاننووُن بیٚیہِ۔ پتہٕ وٕچھِن تِمے بیٚیہِ، دوٚپنَس، ہے مولا، اَسہِ کیٛازِ چھُ امتحان کران؟ مولا، اَسہِ کیٛازِ چھُ امتحان کران؟ أسۍ چھِ نفسِ مطمئنہ ژےٚ سۭتۍ درٛامٕتۍ۔ عزادارو، دوٚپنَس، مولا، اگر أسۍ ستہِ لٹہِ تہِ مرو چٲنِس ناوس پٮ۪ٹھ، ستہِ لٹہِ تہِ زِندٕ گژھو، بیٚیہِ چھِ أسۍ تیار قۄربٲنی دِنہٕ خٲطرٕ۔ دپان حض، تیٲری آسہٕ گژھان، ماجہِ آسہٕ سجاوان، دپان حض، یُس کربلاہس منٛز بیٖبہٕ آسہٕ، یِمن اولاد ٲسۍ، تِم ٲسۍ تِمن شیران، سجاوان، پٲران۔ کیٛازِ؟ صُبحن حسینس کرُن ہدیہٕ۔ صُبحن حسینس ٲسۍ ہدیہٕ کرنہِ پیش۔ دپان حض، امام حسینس ٲس اکھ بیٚنہِ، تٔمِس کُلثوم اوس ناو۔ دپان، تٔمِس اوس نہٕ اولاد۔ دپان، سُہ اوس خدمت منٛز لگان۔ دپان حض، خۄدایا، بہٕ تہِ کرٕہا حسینس وٕنکٮ۪نس کینٛہہ زیادٕ قۄربٲنی۔ مگر مےٚ چھُنہٕ۔ أتھۍ حالتس منٛز حضرت عباس علیہ السلام بوزان، یُس علمدار اوس امام حسینس، یُس ونان اوس پننِس بٲیِس، بہٕ چھُسے ژےٚ غلام، مےٚ ٲسۍ زن ونان، بایہِ، بہٕ چھُسے ژےٚ غلام۔ دپان، حضرت عباس علیہ السلام صاحب، دوٚپُس، بیٚنہِ، ژٕ کیٛازِ چھَکھ ودان؟ کیٛازِ چھَکھ؟ دوٚپنَس، بایہِ، سٲری چھِ پَنُن پَنُن ہدیہٕ سجاوان، اِمامَس قۄربان کرنہٕ خٲطرٕ۔ بہٕ تہِ سجاوان، مگر مےٚ چھُنہٕ۔ دوٚپُس، بیٚنہِ، ژٕ کیٛازِ چھَکھ غم کران؟ بیٚنہِ، ژےٚ بوے چھُس، مےٚ سجاوان۔ ژٕ کر مےٚ حسینَس ہدیہٕ۔ عزادارو، اجازت میلان، کُلثوم دَپان، اُمِ کُلثوم امام حسینس دپان، میانہِ بایہِ، مےٚ چھُنہٕ اولاد، البتہ سجاوَن بہٕ حضرت عباس پننہِ بدلہٕ۔ دپان، کِہیٖنۍ تہِ، دپان، یہِ کَتھ، اللہ، تۄہہِ چھُ، اللہ، تۄہہِ چھُ گٔمٕتۍ خیمن منٛز۔ کیٛازِ؟ امام حسینس ٲسۍ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ معصوم، دپان، اَسہِ دِ ترٛیش بابا۔ حضرت سکینہ دامان رٹان حضرت، کیٛازِ آیہِ، زُو میون فدا تَتھ صبرس۔ یتھ ستمہِ پٮ۪ٹھ آو، یتھ ستمہِ پٮ۪ٹھ آو آب کربلاہس منٛز بند کرنہٕ۔ اور حضرت عباس علیہ السلام دِوان مشک پننِس بٲیِس، ییٚمہِ ساتہٕ یہِ اضطراب کوٚر معصوٗمو، دوٚپنس، بایہِ، ژٕ گژھ فُراتس پٮ۪ٹھ، ژٕ اَن آب۔ مگر حسین علیہ السلام کران واپس بٲیِس سالم، میانہِ بایہِ، پھیر واپس۔ دوٚپنس، میانہِ آقا، ژےٚ مےٚ اجازت دیُتُتھ، واپس کیٛازِ اوٚنتھَس؟ دوٚپنس، بہٕ بیٚیہِ کرٕہا اَکہِ لٹہِ دیٖدار۔ کیٛازِ حسینس ٲس پتہ عباس نیرِ، واپس یِیہِ نہٕ۔ دپان حض، ییٚمہِ ساتہٕ صدا گوٚو قتل گاہ منٛز، حضرت عباس صدا، میانہِ بایہِ، مےٚ ووٚن، مےٚ جان، دپان حض، امام حسین درٛاو، وۄتھان چھُ، پٮ۪وان چھُ، بٲے دادِ کوٚرُس کمر۔ دپان، ییٚمہِ ساتہٕ اورٕ واپس، کیٛازِ معصوم ٲسۍ پیٛاران تریشہِ، معصوم ٲسۍ پیٛاران تریش۔ حسین دِوان صدا اتھ میدانِ کربلاہس منٛز، میانہِ بایہِ، کرِ توبہ، مےٚ گوٚو چانہِ مرنہٕ سۭتۍ پھر کھنڈ۔ اللہ محمد اللہ علیہ وسلم۔ امام حسین زِ پانہٕ گوٚو اَتہِ۔ سیوٚدُے مریم عباس، یہِ گوٚو اَصٕل واٹھ۔